तो संगवारी हो, अभी हमन ह हो गए, खाना वाना खा रहे हैं पूरा कंप्लीट, और दुकान से आके मस्त खाना पीना खा के हमन हो गए हन मस्त, सुते के टाइम हो गए और रात ह करीब करीब संगवारी हो 11 बज जथे और मस्ती मजाक चलत हे। हमार मन के। बड़े दीदी हे, छोटे दीदी हे और हमार फुग्गा घलोक हे और ये हे दीदी हे, हमार बुआ चमेली दीदी। आज डिम्पल ला देखो कैसे रील देखत हे मोबाइल में। वाह। हमारे मोबाइल ला देखत देखत एक नींद पड़ गया, वो उठावे तो मोबाइल को। एकर मन के कॉमेडी चलत हे भाई, एकदम खतरनाक टाइप। जेला आप मन ला नहीं बता सकों, दिखा सकों। देखो। देखा, देखा। ये और लड़की हे संगवारी हो से हमार पूरा घर ला बदनाम कर दे। हंसी के मामला। मैं बदनाम नहीं करे हों, तें बदनाम करे हस। हरतिया बहिनी। देखो संगवारी हो, इकर मन के मुहूं ला कैसे दिखत तेला, और सुबह कन कैसे दिखत रहिस तेला देखेच हो वीडियो में, है नी? और अभी कैसे दिखत तेला देखो। अभी अइला गे संगवारी हो, इकर मन के मुहूं सुबह कन मस्त खिले खिले। और एला संगवारी हो बहुत से दिखत रहिस हे। बेचारी के तबीयत ठीक नहीं हे गा, हमर घर बुआ के, और का हे, और थोड़ा सा मुड़ी उड़ी पिरात रहिस, काबर दिन भर के उपास हे बेचारी ह, और खाली पेट हे, और तेकर सेती मुड़ी उड़ी पन पिरात रहिस हे ना वो। अभी ठीक लगत ना? गोली वोली दे हन संगवारी हो, खाइस हे, और ठंडा वंडा तेल लगाइस हे। और 11 बजे रात कन छोटू तेल ला ले गे रिस ना। छोटू, कैसे लगिस? डर वर नहीं लगिस तोला? नहीं लगिस? और देखो संगवारी, आज दिन भर हो गे एमन दोनों जन मालिश ऊपर मालिश चलत हे, एक दूसरा के एकदम मालिश करत हे। मालिश करत हों संगवारी हो, मोर मम्मी करे हों, मोर बहन मन के करे हों, बेखर करत हो। पागल इंसान। कैसे तो गलत नहीं करे हों का? गलत मालिश करे हों कि ते? अउ इकर मन के भेंट, दबा देबे बहन। भेंट लगात हे संगवारी हो, देखो। देख सकते हो एमन उपास वाले कर दिखत संगवारी हो, देखो कमेंट करके बताओ, उपास हे तो इसे दिखत हे, नहीं तो बताओ। अमन सीताराम। नहीं, कुछ तो। मोर दीदी हे ना संगवारी। मोर दीदी हे ना संगवारी हो, बड़ी दीदी हे। मोर दीदी हे ना संगवारी हो, बड़ी दीदी हे। वो जो थाना में जो सूट नहीं वाली लड़की, बोला, "लड़का चाहिए मैम, बस बात खत्म मैम, मैं कुछ नहीं जानो मैम।" ओकर डायलॉग एकदम एक नंबर मारथे, जेला आप मन ला सुनात हन एक ठन। चल। लेबे का? सही बात खत्म। शरमा गई हो। शरमा गई बेचारी। ओए, शरमा गई का? पूरी चाहिए, बात खत्म संगवारी हो। चाहे वो भुंजाए रहय, चाहे झन भुंजाए रहय भाई। देखो संगवारी हो कैसे चल। मैं खाऊं। छोड़ों नहीं भाई। अब कर भी सकता हूँ। रानू उपास नहीं हे संगवारी हो, तभो अपन फरहार करी बेचारी ह। मैं अपन कर्तव्य निभात हूँ जे हवे। भले उपास रहय मत रहय। और सब्बो झन के मेहंदी लगात हे, तो मेहंदी लगा संगवारी हो, तिजहारी दीदी मन हे। ये तो देखो, बढ़िया आधा मस्त छोड़ दे संगवारी हो। आधा आधा भी छोड़ दे। हाँ, एमे का आधा ला छोटू के हम लगावा दे। ना वो? हाँ। इसे दिखा ना। हमन नहीं लगाऊं संगवारी। ओकर में नहीं लगे संगवारी हो, बड़े दीदी के में। अभी लगही ओकरो में भाई। नहीं ओकर लगवान संगवारी। सबसे अच्छा तो ओकरे मेहंदी ह रचथे बढ़िया। और भक्कम मया करथे हो, मया करथे हो। नहीं करे संगवारी हो, इंचो आवे, तीन चो ए, हे भारत माता, हमें कुछ नहीं आता। हाँ। भयंकर रचथे संगवारी हो, हमर भांटो अब्बड़ गजब के मया करथे, एकर सेती। हाँ। हाँ, काला बात। अपन हांसी पर के निंदा। हाँ। अब तक, अब तक, अब तक एक ला, हाँ। कैसे लगत उपास, अच्छा? पेट में दांत हे तेनो निकल जातिस का? अब पूरा कॉमेडी के बादशाह ना संगवारी हो, ए दे लिखा, अरे, ए दे हमार बड़ी। मेन बादशाह यही हे। ये हरे हमर मेन कलाकार संगवारी हो, मेन कलाकार ही हरे संगवारी हो, जो बहुत दूर से बुलाए हे ना। दुरुग चिखली से आय हे, इंदिरा नगर से संगवारी हो, जो कि यहाँ अपन गांव के पंच होथे, है नहीं, भले सरपंच के हक रखथे त रखथे, लेकिन पंच होथे संगवारी हो, है। मिसेस पंच। अउ वहां हमर भांचा ला देखो, कैसे घोलंड घोलंड के सुतत हे। जूठा काटत बस। एला देखो संगवारी। जूठा काटत बस। मोबाइल ह चलते हे, सिम्मी ए तरफ हाथ जाते छसते हे वो। ए दादा, मैं तो सूत गेंव। मारबो। ये हा उठ के संगवारी हो, यहू आते सुते। मत मार। ये साड़ी नहीं, मैं लुगरा पहनी। मैं लुगरा पहिने हंव, मैम। मैं लुगरा पहिने हंव, मैम। ये मोर तीजा के लुगरा ए, मैम। नाहीं, मैम, ये बुआ के लुगरा हे, बुआ के लुगरा हे, मैम। बुआ सर। ए तोता में सुआ ए मोर बुआ। का बोलथस तैं? इति लुति सब डहन ले जुड़ जाथे संगवारी हो। मैं का बतावंव? हव, मेहंदी सत्यानाश हो। ठीक हे। सब ए वो, तोर मेहंदी रखत नहीं हे वो। तब फूफा घलक तो एकदम भक्कम मया करथे ना वो। हमर पति परमेश्वर बहुत प्यार करथे भइया, इसीलिए तो आदमी लोग जलथें हमर। कोई बात नहीं, संगवारी हो, गांव भर में। इनका का गाना गा दे। ले ना, एक ठक गाना। चल, आज तीजा हे, तेकर सेती संगवारी हो, इसने हंसी मजाक चलत हे। ले ना, ले ना। तीजा, तीजा। रहय मैम, चाहे सादा रहय मैम। हम पी लेथन। चाय के बात चलत हे संगवारी हो, गलत मत समझू। आज का हे उपास में, दिन भर कम से कम चार पाँच ले ज्यादा ये मन ह चाय पी रहे, तेकर सेती चाय चाय गोठियात हें, वो अभी बनतेच हे संगवारी हो चाय। हाँ, अभी पिए मन चाय। अब अउ उपास हे, तेकर सेती, हाँ, अभी चाय। चाहे दूध रहय मैम, चाहे मत रहय, हमला अदरक वाला चाय चाहिए, बात खतम। लस्सी ला दो मैम, नहीं, हमन लस्सी अभी नहीं पियन रात कन, चाय पी के तहाँ ले नींद नहीं आय। नहीं, अभी कौन से मान नींद आत हे तोला? नींद नहीं आ रही, तो जुगर बाती करन। जुगर बाती, चाय चला। जुगुर जुगुर बरत रात भर। ये काम नहीं करे। हाँ। जुगर बाती नाम हे। संगवारी हो, तीजा उपास हे अभी बढ़िया। तो तीजा उपास के सेती ना दीदी मन हा, सबो झन दीदी मन हा, महू साथ में सबो झन मस्त गाना गाबो, एक ठो बढ़िया मस्त। तेला आप मन ला सुनाबो अभी। ना वो? गाना गाबो ना सबो झन अभी। गाबे नी? एकर सुर एकदम मस्त रहिथे संगवारी हो, काबर स्कूल में पहली नाचे ल जात रहिस बिचारी। 26 जनवरी, 15 अगस्त बर, हाँ, पैसा मिले ना वो? हाँ, बड़ पैसा मिले। त एमन खावत रहंय ना वो। मोला वन देला। हाँ। अउ वो दे मोर बड़े, ओ समराय बर जाय संगवारी हो, मोर बड़े दीदी ह सब झन ला। मोला ना धोती पहिनाए रहय। अउ धोती में लफड़ा होगे रहय संगवारी हो। ना वो? धोती में लफड़ा होगे रहय। तो संगवारी, चलो गाना सुनाही मस्त। ढोलकिया बाजे, फुलवा के फुलेरा साजे, बहिनी जागे हो, तीजा पोरा के तिहार, बहिनी नीक लागे हो, तीजा पोरा के तिहार, बहिनी नीक लागे हो। जमलसिया बाजे, फुलवा के फुलेरा साजे, बहिनी बर प्रीत जागे हो, तीजा पोरा के तिहार बहिनी नीक लागे हो। तीजा पोरा के तिहार बहिनी नीक लागे हो। हैप्पी तीजा संगवारी हो, आप जम्मो झन ला तीजा पोरा के गाड़ा गाड़ा। तिहार के गाड़ा गाड़ा बधाई संगवारी हो। आप मन कैसे कैसे मना हो तीजा पोरा, तेला बताहू कमेंट करके। हमन कल सुबह के बताबो। अब हमन बहुत जाग गेन, अब सुबह कन का का खाबो, तेला दिखाबो। अब हमर ब्लॉगर भाई नेक्स्ट वीडियो में देखे ल मिली। नेक्स्ट वीडियो में देखे ल मिली ओहा। फरहार के हे। खाना पीना फरहार वाला वीडियो हे। अउ कोन कोन कतका कतका अब अउ आज अइलाय रहन, तेकर वीडियो संगवारी हो। हाँ, आज अइला गे संगवारी हो, एमन ह दोनों तीनों झन हा। धूप में अउ तुमन उपास के सेती, हाँ, हे ना?